Cɛ lɛ ni kärɛw wun te din duɔɔr thilɛ thɔm ma jɔc, cɛ lɛ ni kärɛw. I don't know. Yɛn ɛ ti kɔn ti gui yɛn. Comment will appear here. Yeah, you know. Yɛn ɛ ti kɔn in bia bɛrɛ ci gor na thɔm. Nɛ ti jaŋ go ci jɔy mo ca kɛ thɔm. Thanas ci wä kiɛn mo ca kɛ thɔm ma ci ran jɔy. I don't see it. Ŋän a bä continue ruac ni ŋän mä liɛŋä ŋä. Di jaŋ go mä liɛŋä gɔrɛ yes, liɛŋä ŋä. Mä liɛŋä yɛn diaal gɔrɛ jɛ yes. Mä liɛŋä ŋä, gɔrɛ jɛ yes. Di jaŋ go mä liɛŋä ŋä gɔrɛ yes. Is watching. Mä liɛŋä ŋä gɔrɛ yes. I don't see comment na. Bä continue kɛ ruac. Mani ɣöö ni walɛ. Share lɛ wä share. Wia mi share jɛ kɔ mi wia share bä gɔaa. Wia kɛ mi share jɛ. Ruac bä ruac thin jɛ nɛn. I don't need all those stuff mɛn bikɛ lɛ ben walɛ. Ruac bä ruac thin jɛ nɛn. Yɛn a kɔn. Ja̱a̱ŋ a bikɛ nyieny kɔn. Canɛ ruac kä ɣöö ja̱a̱ŋ bikɛ nyieny kɔn. Canɛ jɛ lat. Ja̱a̱ŋ bikɛ nyieny kɛ kɔn. Canɛ ruac thin. Ja̱a̱ŋ ca gua̱th da̱ŋ diɔ̱k, ca gua̱th da̱ŋ ŋuan ca kɛ mention. Ca lɛ lɔkä ca tɛ gua̱mɛ a mention thin. Ca kui̱ Bentiu, ca Lɛr mention. Ca kui̱ ji̱ käny, ca wun tur, wun kur mention a kɛn. And then kɛ kɛ rɛ ga ja thɔŋ mi kɛ rɛ lɔkä tɛ gua̱th ca mention a kɛn. A gua̱th tɔ a ba kɛ buɔ. Kɛ bikɛ nyieny kɛ ji̱kiɛn. So min dhim ni gua̱th ti ca na nyieny thin walɛ mɛ. A jɛ ni cɔalɛ Mandɛɛŋ. Mandɛɛŋ is in the list, tɛkɛ list ni dan tɛ juɔ yɛn ɛ tɔ tɛ gua̱th tɔ wuŋɛ. Gɛr a gaat, gaat gɛr a kɛ. Kä guɛɛ jɛ ɛn wun duɔ̱ɔ̱p in dee ben kɛ jɛ bɛɛkɛ piny. Kɛ bɛɛkɛ nhial ca lɛ ruac thin. Cɛ jiö mä bɛɛkɛ piny bia ɛ guic, kä mä wɛ ben kɛ nhial bia ɛ guic. A jɛ ɛn ɔnɔ jɛ ɛn in ci tuɔɔ. Kä Mandɛɛŋ cɛ wä guil. Ɛn ta̱a̱ di mɛ ci duɔth ni Lɛr cɛ kɛ yɛn ji̱ Lɛrä. Rial a rɔkä anytime. Da̱ yɛ moc wujum ca ku läŋ i̱ bɛ ben nhial kɛ bɛ ben piny. Anytime. Därɛ kun bɛ nyi̱i̱ kɛ yɛn ji̱ Lɛrä. Wä tëë kɔn i̱ ca mention cɛ rɛ kɛ mi cakɛ lär yɛ. Go̱rɛ bia guiy yɛn tha̱a̱ŋ nath, go̱rɛ guiy thi̱n. It's not a joke. Kä go̱rɛ gaat. Cakɛ bi thiek kɛn gua̱th da̱ŋ diec tëë kɔn i̱ ca mention. Kä wä ja̱ŋ lutdɛ jɛ ɛn wä nyi̱i̱n ni jɛn kɛ kɔn in ja̱ŋ lutdɛ jɛ. Cɛ something mä new kä ja̱ŋ. Ja̱ŋ lutdɛ jɛ ɛn wä nɛnɛ nyi̱i̱n ni jɛn kɛ kɔn. Ja̱ŋ lutdɛ jɛ ɛn wä bɛ gaat Nuɔrɛ bɛ kɛ na. Ja̱ŋ lutdɛ jɛ ɛn wä gua̱n Nuɔ diaal bɛ kɛ wik. Ja̱ŋ lutdɛ jɛ ɛn wä nɛnɛ thilɛ gaat Nuɔrɛ mɛ bi la safe. Ti raar kɛ ti rɛc ci bi la safe. Ja̱ŋ lutdɛ kɛn te diaal a tɔ. What we need to do, in banɛ lɛl ɛ wä banɛ focus raan mi cia tɛɛr yɛn raan. Ku la focus kä mi nan in cia lar yɛn jɛ. Ci rɔ bi nyɔ jakä vulnerable anymore. Yani ci rɔ bi jakä ram mä guiy inɛ wä nɛnɛ. Ɛ thilɛ ŋu. Sometime dit ŋa̱cni wä nɛnɛ thilɛ ŋu. Lakin ɛ ko̱r. Jɛn dee lar yɛ kä jɛn in ben raar. Gua̱th cɛ kɔn i̱ ca mention. Nyarɔ loc kä video nä kɔn. Lɛr ɛ gua̱a̱ kɛl thin. Wun kuur ɛ gua̱a̱ kɛl thin. Luŋu cuk ɛ gua̱a̱ kɛl thin. And then kɛ kɛ rɛy lɔkä. Ɛ gua̱a̱ kɛl thin. Gua̱th ɛ tɔ̱ kɛn gua̱th ti jɛn bɛ ka̱p ko̱r. Kɛn pay bärɔw wä mɛ. So yɛn diaal tiakä standby cɛ kuɔtu. Ɛ kɛ Mandɛɛŋ. Tiakä standby yɛn Nuɔrä. Ɛ jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. We continue. We still continue our mutual nɛ kɔn, our contribution will start on Saturday. Kä tha̱a̱ŋ nɛn ti ŋuan ca tuɔɔkɛn. Ca nyinkiɛn ja kä tha̱a̱ŋ nɛn ti ŋuan. Kɛn läätdä kɔ ba nyinkiɛn yala kä kɔn a diaal. Ci na käp kɛ 1 week kɛl. Käp na go̱o̱lɛ. Ɛn ɛ America mɛ mani Australia ma Canada. Ci na käp wan wut tɛn i̱ käp kɛ 2 week. Kä ti na kɛ bilä. Ci na kui̱ci ti na kɛ bilä, ti na kɛ bilä. So kä a beginning of the month, ni kual naŋ ni mäni juɔmi ɛ wä bɛlɛ wä mäni cäŋ kä 15 ni dɔ̱ŋ bɛ tëë gua̱a̱. In the beginning of the month kɛ the end of the month, ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal kä western world mäni ŋändɛn. Ŋa̱c jɛ wä bɛ jɛ kɛ naath. Ca jɛ kui̱c lakin cɛ bi pen thiec kɛ wä nɛnɛ ji̱ wä na tɛkɛ mi la̱tä. Ɛ ŋän ni go̱o̱rä contribution ni kun cɛ na bi pen thiec. Ŋa̱cnɛ jɛ wä bɛ jɛ puc. Kɔn diaal thok ram raan dɛ mi thi bot. Kɔn diaal thi kɔn raan raan mi thi duël wal. Kɔn diaal tanɛ kɛ gaat ti gɔ̱r nɛ nɛ kɛ. Kɔn diaal tanɛ kɔn diaal cɛ kɔn riöp cɛ ram kɛl. So lakin min tɔɔdɛ bi ŋunɔ mɔ bi luäŋɔ. And then bi contribute kɛ jɛ kɛ Saturday. Wi lɛl before Saturday is good ɛ than a ci ji̱n kiɛn cop. But cakɛ bi wä kam raar before ka ŋɔa dial ka kueŋ guäth kɛl kuɔn nɛnɛ. Tɛkɛ ma bä lɛ nɛ kɛ ma bä ca tɛk kuɔn bä cam nɛ kɛ. So ca i̱ go̱r bä kɛ kam raar bä lɛ bä kueŋ wunɛ mɛ bɛ lɛ bä thurbi lɛ bä go̱r cɛ rɛ mɛ kueŋ wunɛ mɛ pan nɔw. Go̱r cɛ nan in cɛ kɛ cɛ thuɔ bä kɛ kam raar kɛ dial. And then ba bɛ nyuɔth ya dɛdiɛn bɛ ba dɛdiɛn ni jɛnɛn. Ji̱ Canada ci ni ti mɛ ci na jɛ kä Canada. Ji̱ Australia ci na jɛ kä Australia cɛ ci ciö na lɛr ko than a kɛn a ciöt kiɛ lat. Cɛ ciö na lat bɛ bi la nɔ ji̱ Australia ci yiokiɛn ti mɛn a cop kä ji̱ Canada ci yiokiɛn ti mɛn a cop kä ji̱ America mɛ ci yiokiɛn ti mɛn a cop. So a jɛn mɛ dhɔl Europe. So jɛn dee lar yɛn wɛn ɔ mɛn dɛɛŋ. Tɛkɛ mɛ tɔɔt mi ci tuɔɔthin. Lakin kɛ guɛy guɛy jɛ cɛ rɛ mi ca manage kɛn dhɔl. Kɛ guɛy guɛy jɛ ca manage kɛn dhɔl. So kuat a liv ni ri dhɔl kɛ ɛ run ti dhɔl kɛ ti gɔw kuɛy kɛ. Cä ruac kɛ na mina lakin ka ruac na mandɛɛŋ cä ruac kɛ na ti dɔŋ ci ruac kɛ mandɛɛŋ. Cä ibi mɛ tɛ ram cä ruac jɛ kɛ mandɛɛŋ nɔw. Ka ni ruac kɛ kɛ dhɔl kä thi ram mi cɛ jɛ ba na thin ti ruac kɛ kɛ. Ti thi kɛ kɛ ŋu mɛ lɛ rɔdɛ a jɛ ni bɛ ŋa rar jɛ ba kuen yɛ nɔ wä ko̱r kɛ mandɛɛŋ. Kɛn iwä nɛ nɛ ɛ lɛr kɛ wun kuur kɛ dhɔr in cual ɛ rɛy ga ja kä luŋ cok. And then kɛ rɛy lɔkä tiakä stand by kä ɣöö ɛn wä kit dee muc wä jum. Ɛn wä kit dee muc wä jum. Cuɔnɛ kɛ naŋ individual, cuɔnɛ jɛ naŋ lightly, naŋ nɛ jɛ seriously. Ɛn wä nɛ nɛ jaŋ cɛ go̱r ɛn wä bɛ nyieny kɛ kɔn. Lar jɔɔl yi mal ma di̱i̱t mal ma gɔal ɔŋ kuäär. Cɛ go̱r bɛ nyieny kɛ kɔn in jaŋ. So kä cɛ lat kä nyuth jɛ kɔn. So thilɛ mɛ mɔ jiök thin. Thilɛ mɛ mɔ jiök thin cɛ nyuɔth kɔn in jaŋ. Kä nyieny nyɛ kɔn. Ɛ kɔn ti kɔn in ta̱n ɛ gal gal. Ɛ kuɛy nɛ gua̱n tɛ̈r kä nɛn jɛ. Cä bi wä dual. Lakin te tha̱a̱ŋ naat lo̱c jɛn a thäy thäy guecɛ kɛn cärɛ mɛ ko̱r ɛmɛ. A ko̱r dɛn tɔaŋ kä ruaadɛ a ko̱r lar jɔr kä ruaadɛ. Ama ruac ti kɔn cärɛ mi cɛ kui̱n yɛ ruac ti kɔn lar kɛ raa mɛ ŋän ɛ ŋän raan dhɔr mɛnɛ, ŋän ɛ ŋän raan guath mɛnɛ, ŋän ɛ ŋän raan party mɛnɛ. Don't worry about it. Tɛ̈r nɛ ni ko̱r nuɔrä. And then part nɛ tɔ banɛ kɛ wä jiɛ run kɛnɛ muɔlɛ. So bi ram a thi ram mi kui̱ party cɛrɛ mi la wä na ko̱r thi ram kui̱ luak guan. Lakin mɔ na ko̱r bi na ko̱r a the cieŋ. Ni walɛ mi na luny jɔw ci luak gur kui̱. Mi bi wä ga luak da tɛ wä ni ni dan. Kɛ ga rɛ kɔn ni thi kɔ luak bi ram a luak no. La wä na ko̱r la gan gan ŋu kɛ gan cieŋ ŋu. Mi wä a luny jɔw ni walɛ bi a luny jɔw bi ram a wä luak dɛ. So the same thing kä kɔn banɛ wä ko̱r. Ɛ run kɛnɛ muɔlɛ wee thuɔ̱ŋ ko̱r. Banɛ bi loc kä pa̱a̱t nɛ kɔn nhɔk nɛ ikɛ gua̱a̱th nhɔk wä bi wä thi̱n nɔ nhɔk ni wä nhɔk ni ro̱l nhial. Nhɔk ni wä ni nɛ ji̱n bi tekɛ apanalu, nhɔk ni wä ji̱n bi tekɛ independent, nhɔk ni wä ji̱n bi nyuur, nhɔk ni ɣa̱c ɣöö nhɔk ni ɣa̱c ŋu. Ɛmɔ ci nhɔk rɛy tiɛk kä duɔ̱m bi wä thi̱n lakin tɛrɛ mi tin a ko̱rɛ tɛ̈r nɛ ni ko̱r a thɛ kɔn nuɔrɛ. Tɛ̈r nɛ ni ko̱r a thɛ kɔn nuɔrɛ. Please. Don't worry about the lar kɛn a ko̱r mɛ tekɛ rɛy nuɔrɛ mɛ. Cɛ ji̱ pälɛ wä ji̱n ɛ ti kɛɛl ɛ te gul len kɛɛl kɛ kumɛ. Cɛ ji̱ pälɛ wä te gul len kɛɛl kɛ kɛ ŋuŋu. Cɛ ji̱ päl te gul näk ɛ na diaal. Thi ram te pa̱ny mi ci wi̱i̱ ɛ kɔn ni wä kɔn nuɔrɛ kɔn i̱ gɔw. So bɛ jɛ. Lakin rial nɛ jɛ kä. So lat nɛ kɔn dial kɛl as a team. Tɛ̈r nɛ jɛ kɔn dial kɛl as a team. Run kɛnɛ muɔlɛ bi wunä kɔn jɔɔy. Bi nɛy di kɔn in ji̱ tɛɛrä bikɛ jɔɔy. Bi nɛy ji̱ mɛ cakɛl nɛ kɔn bikɛ jɔɔy. Bi mal kuɔth tɛɛ kɛɛl.